Djavadjavay a mapuljat, na makatjinan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Isaya a suratjan, imaza i tua 23 a suratjan, imaza i tua 1 a karan patje 18 a karan. 以賽亞書23章1節到18節。 Aicu a tjaivililj a kai a patjara i Tair, timun a makaljaveljavek a kipusengsengan, aungu ayatua azua nu a tateljavingan a i Tair, katua nu uma sinialjudj anga a namakapalak anga. Pai, nu kicepeliw a nu varukur a kemasi a Sapirus, timun a selangda taicu. Aungu timun a ljemavekan a caucau, ka timun a siubay a se Situng. Na semekaulj mun ta caucau a sema tjaizuazua ta ljavek a veneli ta lami nua se Itiputu, sa nu pavelian tua na'alja'alj anga. Kisia a sun a inaljan i Situng, lja inika sun a uri pa'enetjen nua tjalji'aca saka tjaladj aravac a ljavek. Saka mayatucu a ivu, inianan ka ken a seman kakedrian, inika ken a napa'uzi tua aljak a u'aljay katua vavayan aya. Umalji a se Itiputu nu selangda tu ma'ulip a i Tair, uri samalji aravac a mapuljat. Aungu a se Pukinia, kinemenemu tu mavilad a sema Sepania. Aicu a ki mavan azua a vuluvulung saka namangua' a inaljan i Tair. Aicu a ki mavan azua na semekaulj ka sicuayan tua marka caucau a pasa a tumalji'aljan a sema linivuan niamadju. A i Tair, kudrakudral a inaljan a marka rupaveliveli a maliguligu tu inu tu nuazuanga a i kacauan. Tima napasecevung tusa namayatucu a siselapay? Aicu mavan a tjaljapupiculan a Cemas a na kinemnem tu sipatjezuanga nuazua neka nu kinarekutjan tua irakacan niamadju. Saka mitatekuan anga a namirakacan a caucau. Timun a na kisan linivuan a caucau i Sepania, vaiku anga a masengseng a marka nu kadjunangan. Neka anga nu uri ljemakev tjanumun a mumalj. A lima nua Cemas, na kicapilj anga ta i pasa tjaizuazua ta ljavek, a uri paselapay taza a marka kuning a i pasazua. Na pazazekatj anga timadju, tu emulip taza namasan apulu tua papavelian nua se Pukinia. Tisun a inaljan i Situng, na secalivat anga a su mangua'an, a marka su sikata'aljan, ezetjen anga, inika remaing tua varung, kumalji a mavilad a sema Sampurus tiamadju, inika uri nasulivat. Azua na kemacu ta sacemel a uri keman tua se Tair, se Papilun, inika se Ljasu, tepurungen nua se Papilun a marka veliu nua inaljan i Tair sa tjumai, saka maparucunu anga azua inaljan. Timun a makaljaveljavek a kipusengsengan a caucau, aungu, ayatua azua inaljan a nu kinipaparangezan ma'ulip anga. Aramu anga tu madjaljun a 'adaw, saka neka anga nu kipa'enetjen ta 'inaljan i Tair, ki 'alimin a 70 a cavilj, a maru cavilj anga nua macidilj a huangti. Nu cemalivat anga sa 70 a cavilj, a se Tair ki maru mavan anga zua a parutavak a na senay tua patjara paveliveli tua kinacavacavan nimadju a vavayan. Kacu tua su pazaing sa su pacacikecikel i 'inaljan. Ai sun a 'inalim anga a ru paveliveli tua kinacavacavan. Pazaizaingu sa su senasenay, ki paljemek a mangtjez a kicepeliw a marka su sudjusudju nu lemangeda. Nu cemalivat anga azua 70 a cavilj, ki pasecikel nua Cemas a i Tair tua masan 'apulu nua mare paveliveli, ki kisudjam anga a na'aljanga ta varukur. A marka tjez anga tua pinaveliveliyan a paisu ki sipagawgaw anga ta Cemas. Inika uri rukuzen a seman nimadju. Pai ki sipavai anga taza marka nakisusu tua Cemas tua sika izuanan na kanen katua situng a niamadju. Aicu kai na Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 謙卑到主前。謙卑的人才能體會出自己的有限，願意學習和成長，並尊重他人的觀點和意見。 盼望我們每一位上帝的兒女都能用一顆謙卑的心來服侍上帝、服侍人。Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan. Sa aicu a sinipakinemnem tjanuitjen, 當一個人換了位置，就會換一個腦袋嗎？ 我如何看待此事？Sinaya tucu a kadjamadjaman a uri tja kigaljuin a kinemnem, saka la tjinana gemalju a kinemnem, saka inuli. 親愛的上帝，求你使我謙卑，不讓權力、慾望蒙蔽我。當我被利益薰心時，求你讓我認罪回轉歸向你。奉主的名禱告，阿們。Maljimalji, maljimalji, tucu a kadjamadjaman, namaka tjinana misaselang, semupu, kiljaruai tua kai nua Cemas. Saka tucu a na semapazangal a sinipaljaluai tjanuitjen. A na mitaitekuan a caucau, kemeljang tua kinakemudan a sekedri, saka namakaya na mitaitekuan a kitulu sa tjiliaca, saka namakaya na pa'aljay tua timaimanga tua mana kinakemudan a maretimaljimalji a sipacunan, saka titjen a mapuljat, a aljak itjen nua tja Cemas, la tjinana masizua tua tja mitaitekuan a kiparaing, a kipusengsengan, a pusaladj, a kisekaulj tua Cemas, a kisekaulj tua timaimanga. Ayaya pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. La tjinana makaya na ki'aung tua Cemas, sa vai itjen tua uri namakaya tjinana mitaitekuan. La ika tjinana masizua tua tja salingan, tua tja pasikilingaw tjayaw, saka nu izua uri 'emeceng, a uri izua emulip, a uri izua tja kasizuan tua mangua'an, la tjinana tului nua tja Cemas sa pakicepelivin itjen, la ika na tisaliw itjen tua tja Cemas sa aya pasemalaw tjanuitjen, saka la tjinana kemeljang tua mana sinipadjadjekat nua Cemas tucu a kadjamadjaman. Saka nu izua inika na maljunga a ku sinicuyaku, a ku sinikinacalisianan tjayaw, la mun napazekatjanga mapuljat, aya ka na pasemalaw saka maljimalji, maljimalji, la tjinana suljivat tucu a tja kini'adavan, 大家平安。